tók, ze honó zaga mazé zudi e fuawar zudi hóbor gán di faijjó tákile onoráre hádiyar wasta asé Bangla thiañ 20,000 wá thiañ asé onoráre foriskar diya zaibo. E manúic iín zaibo hoçé, endilla zudi fuain ókkol zudi añzi zar goidé ói tákile? Hotá cúru no goríbar age onoráre yían mazé ekkán mui sóbi dehám. Ziyán néki onorá sóbi dekór, e fuawar nam óilde Dil Muhammod, bafor nam óilde Abdur Rahman. E fuawar Bormár thíkana óilde Mondu Razabil, Bangladecór thíkana óilde Subulla Háda. E fuawar lá bóli kiliyar bamma foól óigiyé goi aziya 1 bosór dóri. E fuawa hoçé añzze dé, keéngorí añzze dé, onoráre aññí dhithélor sáte hoói, onorá añár sáñte táko. Ar ekkán dafá báiyain, onoráre rikúes táibo dé, e bídiyo hámaka cíyar goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakáatuhu. Keén asó mor báiyain ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aijja eggúa endilla sintar bídiyo loiyaré onorár hañsé aiccám, ze bídiyo dekíyaré óitabá tuáñttú yó ocánti laibóu. Añára hoçé zaitam? Iíkka zaileyó fuain añzar goi, iíkka zaileyó fuain añzar goi. Óitabá endilla goitté goitté añára Ruáingga koum kiliyar añzaibo goi fálla. Tóu onoráre ziyán néki yían mazé ekkán sóbi diyóm, e fuawar nam óilde Dil Muhammod, bafor nam óilde Abdur Rahman, Bormár thíkana óilde Mondu Razabil, Bangladecór thíkana óilde Subulla Háda. E fuawar dé asé aziya 1 bosóror añzi giyé goi dé, 1 bosór dóri bammar sokór gúm háram. E fuawar dé asé Malaysia zomor bóli hoiyaré intí Bangladecóttu giyé goi. Zamar dé asé Rengumot zaiyaré fuawar dóra há giyé goi. Dalal ókkolé bodhila fente goríyaré kissú thiañ háiye, ar kissú thiañ dé asé maigil, ar kissú thiañ di nofarér, ar fuawar dé asé yá dóri añzai félaiye. E zibá néki onorá sóbi dekór Dil Muhammod bóli hoó. Tóu onoráre ekkán rikúes goróm dé, onorá ze honó zaga mazé zudi e fuawar dekódde ói tákile, onorá ze honó zaga mazé zudi e fuawar dekódde ói tákile, e nise eggúa lombor diyé, mui e lombor mazé hámaka kontek óiba bóli mui acá goróm. Onorá zudi e fuawar zudi tuai di faijjó tákile Bangla thiañ dé asé 20,000 wá thiañ onorálla hádiyar wasta asé. Óitabá ze honó zaga tók, ziyól hána tók, óitabá ze honó zaga mazé zudi onorá cúde hóbor gán zudi di faródde ói tákile onoráre dé asé 20,000 wá thiañ dé asé boccíc diya zaibóu. Bamma dé asé arekkán ziníc loiyaré konfiusot asé. Dalale ki Malaysia foóñsaibar cómot héçe Malaysia dóra háiye, náki Rengum táigiyé dé héçe Rengum dóra háiye, hé ziníccán loiyaré dé asé bamma kúbi konfiucónor mazé asé. Onorá Malaysia óuk, óitabá Bormát óuk, ze honó zaga mazé zudi e fuawar zudi hóbor gán di faijjó tákile onoráre hádiyar wasta asé Bangla thiañ 20,000 wá thiañ dé asé onoráre foriskar diya zaibóu. Tóu báiyain, bídiyo ar hámaka cíyar gorí diba. Onorá zudi egana guccí zudi Malaysia tákede ói tákile e bídiyo ar hámaka hítarar hañsé loizai diba. Yólla hoitó sailé báiyain, yían zudi añára nogorídde tákile ar honíkiyé nogoríbo. Añárar koumolla zudi añára zudi hé duro gorí nofarídde tákile báiyain, añárálla ar hone tíaibo ar añárar gín hone goríbo? Hétolla bóli onoráre rikúes goróm dé mui, e bídiyo hámaka cíyar goríba. Tóu molla ekká gorí dua goríba, mui yó dé asé hámica onorálla dua goróm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakáatuhu.